Fakaalofa lahi atu, ko e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Fakamua, ko e taha fakaholoaga, ko e Partnership for Pacific Policing ha Niu Silani, kua hoko mai foki e taha takitaki leoleo tuai ha Niue, ko Inspector Rowley Williams, mo e matakau kumikumi mo e fakatokatoka gahua, ke fakatutala mo e matakau leoleo ha Niue, pihia mo e tau tagata he motu. Pehē a Inspector Williams, ko e tau fakaholoaga nei, ke kitekite ke he malolō he tau fakaholoaga he fitu e atu motu Pasifika, mo e kitia ko e heigoa e tau mena kua lata ke lagomatai a Niu Silani ki ai, mo e ko e heigoa e tau mena he tau matakau leoleo kua manako lagomatai ki ai. Ko e aho nei ne fakahoko ai e fakatutalaaga ha lautolu mo e falu ni he tau tagata he motu, kua fita ni he kitia tokofiha ni a lautolu ne hoko atu. Mo e laulahi e tau manatu fakakite, ko e manako ke fai fakaakoaga fakalaulahi e matakau leoleo he motu. Pihia foki ke gahua fakalataha mo e tau tagata he tau maaga takitaha, ke he tau puhala kua lata ke mitaki, ke lata mo e tau momoui tagata. Ko e laulahi he tau manatu ne talahau ai he pulotu nei, kua lata ke fakalaulahi e tau fakaakoaga he tau leoleo, ke maeke ke gahua auloa mo e tau tagata, mo e fakamalolō e tau puhala gahua leoleo, pete ni kua tote e motu, mo e feiloaaki e tau tagata, ka e tumau ke he haana a omonuo. Nākai ni ko e tau lekua tutupu he tau magaaho kūkū kua mole, ka kua lata he tau tagata oti mo e tau matakau leoleo ke onoono atu ai ke he tau gahua he tau tau kua mole foki, ke fakamalolō aki e tau gahua ne hagaao atu ki ai. Ko e matakau nei nonofo mai ke he motu ke taha e faahi tapu, ka manako ke moua ai falu a tau fakalaulahiaga ke he fakaholoaga nei, ti matutaki atu ai ke he faahi gahua leoleo he motu. Kua lahi e fiafia ha ko e tau aolū uha ne kua aofia e motu ke he aho nei, ha ko e tau uha e mole atu ai e fiha e mahina, mo e kua lahi e magomago he kelekele ke he motu. Ko e aho nei foki ne kua moua ai taha e tau fakailoaaga mai he faahi fuafua matagi, hagaao ia ke he tau onoonoaga ke he tau fuafua matagi ke he tau mahina tolu i mua. Kua moua mai ai e tau talahauaga ne kua talahau ko e lauia e atu Pasifika ke he El Nino, ke he vahāloto he mahina ha Sepetema ki a Novema. Ko e talahauaga foki ke he South Pacific Convergence Zone, kua uneune fakatote ai ke he faahi toga he tau atu motu he faahi lalo he Pasifika, mo e ka tū atu ai ke he faahi tokelau he tau atu motu he faahi uta he Pasifika. Ko e tau fuafuaaga hagaao ke he El Nino, to mafanafana ai he tau puke tahi, mo e to lahi e uha ke he falu a tau matakavi. Ko e tau fuafuaaga ke lata mo e uha ke lata ai mo Fisi, Samoa, Austral Islands mo Wallis mo Futuna, to tumau ni tuga mo e fa mahani ki ai ke he tau magahala nei. Ke lata mo e atu motu Federated States of Micronesia, amanaki ke tokoluga po ke lahi e uha ka moua ke fakatatai atu ai ke he falu a magaaho. Ko e falu matakavi foki to fakatumau ni e lahi he uha ke moua mo e fa mahani ki ai, ka e nākai hokotia e tau talahauaga ke he tau fuafuaaga ke lata ai mo Niue, Atu Solomona, atu motu ke he faahi toga he atu luga mo e Society Islands. Ko e fonoaga he tau takitaki he atu Pasifika ke he atu luga kua fakatutala fakalaulahi mo e Lilifu Palemia ko Toke Talagi, ke he tau manatu ke he falu a tau fakakiteaga he fono. Ko e falu matakupu ke he tau makauho mo e tau koloa i lalo he fonua. Ko e tuga ni ke he tau ika, ko e tau mena oti ia ke he tau ika, mo e tau fonua ha tautolu, mo e tau koloa he tahi. Ko e kua lata ia tautolu ke kumikumi, ko e heigoa e puhala ke taute aki, ke maeke ia tautolu ke moua e tau monuina ia, ke lagomatai ke he tau tagata ha tautolu ka tū. Ti ko e ha ka kitia he magaaho nei, kua lata tautolu ke kitia mo e iloa, ko e heigoa e tau puhala ke taute aki. Ke ua moumou e tautolu e ha tautolu a takatakai motu ti pihia mo e takatakai tahi. Ne fa onoono a tautolu ki ai, e manako ke moumou pihia. Ti ko e taha mena ia ne onoono ai a tautolu, mo e atu Pasifika he magaaho nei, ko e heigoa e tau puhala ke taute ke he tau matafakatufono, ke puipui aki e tau mena nei, ne kua kitia e tautolu kua aoga lahi ke lata ke onoono, ke fakaaoga, ke lata ai mo e tau momoui he tau tagata ha tautolu ka tū. Ti pihia ni mo e tau tagata he atu Pasifika. Ko e taha mena ne kitia au, ko e kamata laia e tautolu ke maama he magaaho nei, e mena ne kua manatu tumau au ki ai, ko e tau monuina ha tautolu ke he tahi. Ha i ai he tau ika, ha i ai e monuina kua kitia ai foki he tau minerals. Ti fai foki e Niue, ne ha i ai e fakailoaaga mai he East West Centre, fai e Niue. Ko e taha mena foki ne fai fakailoaaga he magaaho nei, ko e taha mena ne uka lahi ke moua ko e tau rare earths, fai foki Niue. Ti ko e onoonoaga he magaaho nei ke lali ke kumi puhala, ke moua ke he tau koloa nei, mo e nākai moumou ai takatakai motu, po ke takatakai tahi ha tautolu, ke ua aofia e tau momoui he tau tagata ha tautolu. Ti pihia mo e tau manu he tahi, ke lata ai mo e tau gahua nei ne kua onoono, mo e amaamanaki e tau fakatufono ke gahua ki ai. Falu tau fakatutalaaga ke he haana tau manatu ke he falu tau mena tutupu ke he tau fonoaga pehē nei, ti pihia mo e tau mena kua lata ke fakamahino e tau fakatutalaaga ki ai. Ma fono ha mautolu mo Niu Silani mo Australia. Ai fono ha mautolu mo EU, fono ha mautolu mo Saina, mo e tala fakakū mo Japanese minister, he mo e finagalo he fono foki mo Initia, tuga ni a lautolu. Lahi e fiafia ha ko e maeke ha tautolu ke fai fakatutalaaga. Pihia ni mo Singapore, ambassador in Singapore. Lahi e fiafia ha ko e maeke ke fai fakatutalaaga. E taha mena lahi ne fakakite au he tau tagata fakamaopoopo tala, the media ha tautolu. Lahi mahaki ne onoono a lautolu ke pehē, kua lata e tau takitaki he atu Pasifika tala ki a Fisi, tala ki a Saina, mo e haana tuaga ke he atu Pasifika. Ti fa manatu ke he loto, ko e ono a lautolu ka ha, mo e taha ne manamanatuaga, Fisi, mo Saina. Ka ko e mena loga e mena he atu Pasifika, he tau takitaki he atu Pasifika ne fakatutala ke lata ai mo e tau tagata he ha tautolu a tau kautū. Ti ai ke mena ono a mautolu ke pehē, ko e lata ni ka ha ke fono ke he tau mena ne fiafia e tau tagata fakamaopoopo tala ke, tuga a mautolu, tohi tala. Tuga ni he laga kai, ko e falu tagata ka ha ko e loto ni ke tala ke Fisi, mea o e, ko Fisi. Toka na Fisi ke taute haana tau fekau. Ha ko e mena lahi e gahua ha mautolu, ke lata ai mo e tau tagata ni he tau motu ha mautolu, mo e atu Pasifika. Ti pihia ni a Saina, ai manako ke tala, fiafia au ko e hau Saina. Lā ke fakahako na au ke he delegation Saina, ti pihia ni ke he news media ne hau Saina, fiafia au. Ha ko e mena lata tuai ni a tautolu, ke omoi ki a lautolu ne manako ke o mai ke lagomatai e tau kautū ha tautolu. Ko Saina, ko Amerika, Sepani, Niu Silani, Australia, ko e o ke pehē, ti o ke tagata he talia ke he tagata ko, ke eke ha. Ai fiafia, ha ko e talia, mo e fiafia ke o mai ke lagomatai. Ko e falu a tau manatu he lilifu Palemia, kua manako ke fakaaue ai ke he haana tau tagata gahua, kua taute e tau gahua mitaki, ke holo mitaki e fakaholoaga he haana a fenoga. Ko e tau gahua ke lata mo e tau fifine he atu Pasifika, lahi e tō tua he talahau e taha pulotu mai he United Nations, ko Michelle Bachelet. Ko e fakamatalaaga nei haana he taha fakaholoaga kua fakatoka ai ke he atu luga he faahi tapu kua mole. Pehē a ia nei, manako lahi e matakau United Nations ke lagomatai e tau matakau mo e tau fifine he atu Pasifika, ka e iloa foki e lautolu e uka ha ko e tau puhala gahua mai he vahā, kua uta foki ha ko e tau maamaaga ke he tau motu kehekehe ke he tuaga he fifine. Kitia foki ke he tau motu he atu Pasifika, ko e loga e tau motu, ko e laulahi ke he tau tagata taane ne fifili ai e tau kotofaaga lalahi. Ti kua lata ke ati hake e tau mamatua fifine, mo e lagomatai ke fakatupe e tau fakaholoaga ha lautolu. Ko e matakau AusAID ne foaki ai molea e 300 miliona tālā ke he atu Pasifika, ke lata mo e tau gahua he tau fifine. Ko e magaaho nei ha Niue kitia e hikiaga ke he tuaga he fifine, ti kua kitia foki ko e tokotolu agaia e fifine, kua nonofo ki loto he Fono Ekepule he motu. Ko e tau vala tala tutupu he BCN ne kua molea e tau he maeke ai ke kitekite atu ki ai ke he tau fakaholoaga i luga he kupega hila, ko e YouTube. Ko e faahi tapu nei ne kua lalafi atu ki ai ke maeke ai ke kitekite ai ke he high definition, ne kua pehē mai kua mua atu e mitaki he tau fakatino ne kua maeke ke kitia. Ko e tau kua mole ne fifili ai he faahi fakapuloa, ha ko e manako ke tokologa atu foki e tau tagata kitekite, mua atu ki a lautolu i fafo he motu ke kitia e tau mena tutupu ke he motu, mo e kua lahi e mitaki ke he tau fakaholoaga ia. Ko e magaaho nei kua molea e 900 e ata, kua tuku ke he kupega hila, ke he fakaholoaga YouTube, mo e molea e 100 tagata, ne kua fakamau hifo, kua manako ke moua tumau e tau fakaholoaga nei he BCN, mo e molea e 56,000 tau magaaho ne kua o atu e tau tagata kitekite atu ke he tau ata nei. Pete ni kua maeke ke fifili ke kitekite ke he fakaaogaaga he HD, talahau e ia ne kua leveki atu ke he tau fakaholoaga nei he BCN he YouTube, ko Holger Carson, kaeke ke hafagi e fakaholoaga vala tala tutupu, ha ha i ai e mena kua lata ke fifili, to maeke ke kitekite ai ke he high definition. Kua mitaki e fakaholoaga nei ma lautolu ne kua nonofo ke he tau motu kehe, ne kua mafiti e tau puhala initaneti. Fakaoti mai nei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ni ke mafola e okioki faahi tapu ne hagaao atu ki ai, to liliu ni ke feleveia ke he faahi tapu ka hau. Nonofo ā, monuina e pō, ato liliu ke feleveia.